Posa, ono pombola tandjapa kapamoneko ovantu ndjahanda okutala vaya hono oulamba pa ufete. Opo vilinga yandjapa pano okuntyundala unene handjilandepo motelefoni ngeyi. Mono mbiyo. Pano okuntyundala unene. Apa, apa, apa watungapo omupuke yame. Pano opafetelwa pakwenda ntele ina kuna. Wati hamupalambwa ngotyo. Okulyata mu mande 1000. Okuyela makwame kinyendo. Okukondoka 2000. Pende, pende. Otyingapi? Okulambelako omuhongo wange kinyendo. Etyi ulyata mu mande 1000. Yela makanyako. Ndina okutala vaya unene. Mboshi. Mboshi mangi, mangi. Meje. Atye. Ino no ke shati ku bere shi. Atye. Obo apa kwenoko? Uma. Yesu. Oro kuyange. Ndjapandula. Oto kuyo kinyendo ne. Awo hankwayelako ntiki nkwa. Wali ko. Ya. Ndjapandula papa. He, mbo ireza enda ko Ingereza ne. Sha, twafetwe kambongo. Okwali omukwawo. Mbwale, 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 talama. Apa pa ukulamba patyifetelwa. Hati, uti, ngeni ngo. Ovanthu apa, omandi awe, paka omumwi. Apa ukwalingapo omulwo umwete wo woli. Omandi aho, kamindjulonda mani komatwi. Oli, oli, ulonda ngili komatwi. Apa pafetelo. Pa ukulamba apa pafetelo. Mani kwete. Wehi ko koti kufetelo. Ono mani ndjono ko tati. Atye. Ahi kutokesa. Kutokesa, dala, ndjikulonda. Tye. Oba. Wehika. Ole, tywete nomba ombangi. Undo. Kwete nomba ombangi, ole, undo ndange nyami. Amukulonda. Atye. Tyipuka tato tyityo kutalala ye tyitya pano. Ndjamala ndjipa yela pokando nikatyo pano hitalala ye vai. Tye, nyono mukwendje una wandeka. Hitalala ye vai ni.